Zot pe al fors bann dimoun aze dan Old People's Home le 1 Oktob ek sa, pour konmans pey 700 roupi pour landrwa kot zot reste e 700 roupi pour zot lanterman. E lo sa size kontribisyon kot rezidans dimoun aze ki Dokter Herminie in fek mansyonnen, Departman Lafanmir pe konfirmen ki napa okenn desizyon ki'n ganny pran pour fer okenn rezidan ki reste dan sa nef lakaz dimoun aze pour fer okenn peyman pour okenn servis ki zot pe resevwar pour lemoman. Depi lannen pase, bann rezidan in ganny met okouran ki zot ti pou bezwen fer kontribisyon pour kouver bann depans. Si sa msye ouswa sa madanm i viv ankor 20 an, i pou'n depans, kontribye 84 mil roupi. E ler i mor, zot fer lanterman 20 mil roupi. E Leta pa kanmi pou pran sa 64 mil roupi. E nou'n demann nou bann rezidan dimoun aze pour kontribye sonm 1000 roupi pour sa bann depans ki, an verite, i pou kout bokou plis. Nou dan sa ladministrasyon, Mr Speaker, nou krwar ki si en dimoun i kapab fer kontribisyon ver son byennet, i devret fer li. I annan minis osi ki napa lakaz, sa minis i kapab servi sa 25 mil, up to 25 mil, pour li lwe en lakaz pour li reste ladan. Gouvernman LDS ozordi pe depans 25 mil roupi avek sak minis par mwan pour allowance lakaz. I annan 13 minis e zot pe depans zot 3.9 milyon roupi dan en lannen, zis avek allowance lakaz pour minis. I tonm apepre 3.3 milyon roupi. Prezan pour bann depans kot nou bann home, nou annan nef. Ou war kot lipokrizi i antre? Zot pare pour depans 3.9 milyon pour allowance lakaz pour bann minis, me zot pa pare pour depans 3.3 milyon roupi pour nou bann dimoun aze dan bann home. Apre zot le koz dignite pour nou bann dimoun aze. Ki mannyer ou konpar sa avek en pti trip, menm si i ariv 3 milyon roupi?